Сыйлы дослар, «Табият дуныясы» деп аталып, янъыларда меним энциклопедиялык китабым дуныя коьрди. Сосы туьрли туьсли китаптынъ бетлеринде ата-аналарга, мектеп окытувшыларына, балалар бавларынынъ тербиялавшыларына эм кишкей досларымызга, сабийлерге коьп пайдалы эм керекли затлар бар. Айтпага, мысалы, онда балыклардынъ, януварлардынъ, оьсимликлердинъ, шешекейлердинъ, тереклердинъ, куслардынъ атлары ногай тилинде берилгенлер. Сондай болып, китаптынъ бетлеринде сиз ногай оьрнеклери мен ярасык келбакланган айтувларды эм такпакларды, халк ырымларын окымага боласыз. Бу китап балалар бавларыннан алып, мектептинъ туьрли классларына дейим каратылган.